السلام علیکم ماما۔ انت حال، خیریت؟ وعلیکم السلام۔ تکڑا مزاج؟ طبیعت جوان۔ انت دکان آن وا پن بسنن داڑے، حوال بن بسن کہ داڑے جوان و مزیدار و پیزا بھی جوڑ رہے، رول، پین انت، زنگر منگر دو جوڑ رہے۔ ارے سر، این اچھا، دا این ایف خضدار۔ اچھا، این ایف پیزا خضدار، او؟ این ایف پیزا خضدار۔ ٹھیک ہے، دا نما ہے؟ جی ہاں، ٹھیک، اللہ نا ننا ہے۔ صحیح، صحیح ہے۔ تو نم تو والا والا مارے؟ ارے، نن تو برگر ارے۔ انتن جوڑ رہے، ببورن تا۔ ہاں، دیجا کو دے، او کا ہر ہفتہ منی جرا۔ او، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بن ٹھیک ٹھاک، جوڑ؟ الحمدللہ، خیریت، تکڑا، شکر۔ جوڑ خیریت ہے۔ تو دکان دا نما کے ریسٹ، ہوم ڈیلیوری نا بھی ارے؟ جی ہاں، اچھا، ڈیلیوری نما نا ریسٹورنٹ نا بنگسن؟ جی۔ ہاں۔ جاگہ سے کنے کہ من سنگت آرڈر کریسو تو مالوی پیزا میزا کن تا وٹر تو نما پیزا تے کن وٹ کنے شوق چڑھا بھائی۔ ماشاءاللہ، مہربانی، کہ واقعی مہربانی۔ نم کرے مزدار بہت جوڑ رہے، شکریہ۔ اللہ خاطرہ۔ جی ہاں۔ نن خواہش کرین کہ خضدار ٹی ہرا انت خدمت اس کیک مخلوق کے جوان طریقہ اٹ تو نن ضرور اوفتے ملن، اوفتے تو ملن اور اوفتا کاریم نشان تین دنیا ءِ۔ جی۔ تو نمان تن داڑے بسری انت کے؟ داڑے الحمدللہ ننا پیزا ارے، ہاں۔ فنگر برگر ارے، جی۔ شاورما رول ارے اور فرائز وغیرہ ارے۔ اچھا، فرائز، فرائز ٹی پٹاٹہ مریک نا؟ ہاں، فرائز ٹی جو پٹاٹہ مریک، آلو چپس ہرادے پارہ۔ آ، صحیح ہے۔ ہاں۔ ڈیلیوری، مطلب، اورا اورا ٹی سر کیرے دا؟ اورا اورا ٹی سر کینہ، مناسب قیمت ہے، دادا اورا ٹی ضروری بھی ارے۔ آہو۔ اسہ بندغ اسے اورا ٹی ارے، اوتنا نرینہ ہچ افک۔ بالکل، بالکل۔ ہاں، او خواہفنگ کیک 200 روپے ٹی، 300 ٹی، 150 ٹی، اودے اورا ٹی تے سر مریک۔ ٹھیک ہے، تو نم تو گڑا باقی حال احوال مریک ولا؟ جی، حال احوال مریک، فون نمبر داسہ نمتے نا، ارے گڑا نم تینا گڑا فون نمبر بھی ارفنہ یا نے؟ جی، ہاں۔ داسہ تینا گڑاتے نشان ایت مریک کہ دنیا خنے تا کہ دنتن تو نن کین نما کچن ٹی، ہے نا؟ جی، ہاں، جی۔ کچن ملبو بھائی؟ کچن ملبو۔ دا ننا کچن۔ چلو، گدرینگ، گدرینگ۔ اچھا، کچن ٹی ارا کہ تازہ، تازہ گڑا۔ جی، بالکل تازہ، ہر گڑا، ہر گڑا ڈیلی نا ایک مریک۔ اچھا، ڈیلی بیسس آؤ؟ دا ڈیلی بیسس مریک، دا سون نا مریک، ڈیلی مریک، ہر گڑا۔ اچھا، اسامہ دا بھائی۔ ہاں، او استاد ہے نا۔ اسامہ خضدار نا سے؟ خضدار نا سیر میں نا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ماما، دان، دا ہرا دادا چیز پارہ، چیز۔ چیز پنیر پارہ ترا دے۔ ہاں، چیز پارہ۔ دادا انت شاغرے؟ دادا پیزا ٹی تمک۔ پیزا ٹی تمک۔ پیزا ٹی انت انت تمک؟ پیزا نا مچ پار کنے، پیزا پیزا نا نت اس مریک۔ ہاؤ۔ اوکا بعد مینس تمک تا دا۔ ٹھیک ہے۔ چکن تمک تا۔ چکن تمک تا۔ ولا چیز تمک تا۔ چیز تمک تا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ دا پیزا جوڑانگے۔ اچھا، ابھی رقم بار اوپر زیادہ کل گڑا تے خیلی نا؟ جی ہاں، رقم بار۔ ٹھیک ہے۔ اوون ٹی ولا بسرے تا؟ اوون ٹی بسنے تا، دا نت مریک۔ او۔ صحیح، صحیح ماما، بالکل۔ بس ننا خاطر ہندن بایت ملاری۔ دا مس پیزا نا نتو۔ دا پیزا نا، اچھا، دا خاص نتو اس مریک دا؟ خاص نتو اس مریک دا، نتو ٹی مسالہ اس تمک۔ ہاں، ہاں۔ نت مفک۔ ٹھیک۔ ارے بھی نئے دے، نت بھی افک۔ ٹھیک۔ نئے دے دا۔ اچھا، دا پیزا مسک۔ دا مس پیزا۔ واہ، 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 واہ۔ اچھا، دا ہر گڑا کراچی آ۔ اچھا، ایلو کنے ہر گڑا نشان ایت کہ ایلو نما دان پیزا دا مس نا؟ دا پیزا۔ بھائی۔ اچھا، دا پیزا داسہ آرڈر اسے نمکن؟ ہاں، دا آرڈر اسے، دا آرڈر ڈیلیوری ٹی؟ ڈیلیوری۔ ڈیلیوری۔ اوون ٹی بسرے تا دا؟ اوون ٹی بسرے تا دا۔ چکن ارے یا تا؟ چکن ارے، چیز ارے یا تا، دا کھنڈا ہمے میونیز بھی ارے، میونیز؟ نان اسکول گڑا۔ دا کل گڑا کرے۔ دا ہمو کھنڈا ڈیلیوری تا 200 روپے، 1200 ٹی تو پیزا سر مرو۔ تو 1200 ٹی سر مرو، 1200 ڈیلیوری 200 ہے؟ 200 ڈیلیوری، 1000 نا پیزا۔ ایلو مخلوق نا ریٹ آتے تو ریٹ آتے بھاز فرق ارے، بھاز فرق ارے۔ ہاں۔ داڑے ہر قسم نا ڈیل ارے تو ننا، ہاں۔ ایلو داڑے من پسند ڈیل بھی جوڑفنگ کیسہ تینکہ۔ اچھا، تینا من خواہش نا مطابق؟ تینا خواہش نا مطابق۔ ما اگر 2500 نا آرڈر اسے، من 2000 ٹی صحیح، صحیح۔ 3000 نا سے 2500 ٹی۔ ویری گڈ۔ دا انت فرائز آکو؟ دا فرائز آکو ہر قسم اچھا، فرائز ٹی دا؟ دا آلو فرائز۔ آلو چپس۔ دا پٹاٹے کاٹ کیرے؟ او، پٹاٹے اسکول کاٹ۔ کاٹ کیرے تے؟ کاٹ۔ سی اے ٹی بسرے تے؟ سی اے ٹی بسرے۔ خلیرے تے؟ بیدے کا پوش، دا جند آتا مسالہ۔ اچھا، جند آتا مسالہ۔ ہاں، مشین بھی ہے۔ ایلو کرے کیچپ، مشین ہے۔ ٹھیک، ساس دا ٹی انت استعمال؟ ہاں سر۔ دا ٹی کیچپ نان اس استعمال۔ کیچپ، ٹھیک ہے۔ او تو ڈپ کے رکھنے رہا۔ پیزا دا پیشن ہے۔ اچھا، پیزا دا دیا؟ ہاں، دا پیشن ہے۔ ویری گڈ۔ دا نما آوانی؟ ہاں، دا آوانی۔ ٹھیک۔ دا تقریباً 15 منٹ پیزا فل فریش کر سکے۔ تو فاسٹ فوڈ نا مطلب ہندادے کہ فاسٹ زی زی فوڈ۔ موبائل 15 منٹ۔ ماما، دا انگریزی نام کیسے کہ بھائی فاسٹ فوڈ؟ باقی خصوصیت دادے کہ نن بن تینا تینٹ جوڑینہ۔ جی۔ دا بن، اچھا، ارے واہ، واہ۔ پورا بلوچستان ٹی صرف نن تو جوڑنگک۔ دادے ولدا انت یوز کے استعمال کیرے؟ دادے برگر ٹی استعمال کیرے۔ برگر دا کے۔ برگر آکو۔ تو دا برگر آکو، برگر ٹی انت شاغرے؟ برگر ٹی سو تمک۔ ہاؤ۔ ہندا تمک دا برگر آکو۔ ہاؤ۔ دا اعلیٰ قسم پورا سو ئے فلے تہ۔ صحیح۔ دا فلے دا برگر نان اس کے چپ تمک، فل مناسب قیمت 300 اسٹ، 1300 نا پنچ۔ 1300 نا پنچ، فل اچھا۔ مناسب قیمت۔ ٹھیک، ٹھیک، دا پورا فریش۔ خضدار نا سے تیرا۔ بھاز فریش، ماشاءاللہ۔ ہاں، فل فریش۔ اچھا، برگر مس؟ بند تینٹ جوڑنگک۔ برگر مس، پیزا مس؟ پیزا مس۔ اور کیا رے؟ ایلو رول مس۔ رول، رول نا دادے۔ ایلو رول نا دادے۔ داڑے شوارما رول پارہ تا۔ ہاں۔ دانا بریڈ ڈیلی کراچی آ بریک، فل فریش بریڈ ءِ۔ واہ بھائی واہ، واہ، اور واہ۔ دا ہندن اسے کہ نہ گٹے خراب کیک، نے پین سیدھا ٹی افک۔ ہاں۔ فل خشک ءِ۔ ٹھیک۔ نہ گٹے خراب کیک، نے پین ذائقہ تعالی۔ صحیح۔ اچھا، ذائقہ دا، تعالی۔ دا جوڑنگ نا طریقہ پار کنے؟ دانا، دا سو تمک۔ ہمو سو پیزا تمک۔ والا سو صرف سو تمک۔ تمک تچ۔ ہاں، سو مائنس کیچپ۔ چکن یا ایلو؟ چکن، چکن بیف۔ تمک۔ چکن۔ بیف والا اف نن تو۔ ٹھیک۔ دا تا بریک؟ دا 250 اسٹے، 1000 نا پنچو۔ 1000 نا پنچو۔ ڈیلیوری بھی دا مریک؟ ڈیلیوری فل، فل فری۔ دا چار گڑا نما دا۔ ہاں، ایلو فاسٹ فوڈ۔ چنکا لارج پیزا اسٹ 1000 نا ہے، مسٹ 2500 نا۔ ہرا فلیور مرے اوفتا مرضی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ فلیور او منتخب کرور، اوفتا مرضی۔ ہرا فلیور ٹیسٹ ہرا مریک۔ ہاں، ٹیسٹ مرے، ہرادے صحیح منتخب کیر، کل اوفتا مرضی۔ بھاز خوشی مسنے، ہاں۔ ماشاءاللہ نما کچن بھاز صاف ءِ۔ ایلو انتہائی ہائیجین، مناسب۔ ہائیجین اور فریشنس۔ جی، جی۔ ارا گڑا ورا صفائی۔ ہاں۔ اور ایلو کہ ارے تازگی۔ ہڑتوم آتے داڑے خناتے۔ ہڑتوم گارے۔ ہاں۔ ایلو انشاءاللہ خضدار ٹی بھاز ارے پیزا، خضدار ستغا ننا سسٹم۔ نہ، بھاز۔ اچھا، ہرا وخت کاریم کیس داڑے؟ داڑے ہفتو مال۔ ہفتو۔ وراکا ٹریننگ حاصل کرینس نی؟ ای ہندا دکان۔ ہندا دکان پریکٹیکلی گڑا ءِ کرینس۔ جی۔ ٹھیک۔ مطمئن اس جوان؟ جی، صحیح، ماشاءاللہ۔ مطمئن مت اس، دس ٹوٹی پیش تنگس، ہفتو مسنے دا، دا مطمئن اس۔ جی۔ اور ٹھیک، ٹھیک۔ امر، ہرا کہ مالک آکو انت نا، دا پیزا ریسٹورنٹ نا، جوان پیش مریرہ؟ جوان، شکر اللہ۔ کاروبار تے اخلاق تو بھاز ضروری نا۔ ہاں، جی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ بس، 8 گھنٹہ کاریم کیسہ؟ 24 او؟ 12 گھنٹہ۔ 12 گھنٹہ۔ ٹھیک ہے، 12 گھنٹہ سروس تیسہ۔ بھاز بھاز انت بسنگ چاسہ نی؟ یار، پیزا چاوہ، برگر چاوہ، رول چاوہ۔ اچھا، جی۔ فرائز؟ فرائز چاوہ۔ السلام علیکم۔ رمضان خیریت او؟ بس ہمے چا برگر کننگ ءِ۔ زبردست، ٹھیک ٹھاک جوڑ۔ واہ بھائی واہ۔ سائیں، داکا عبدالکریم او۔ سائیں انت کرک؟ انت کرا یہ بتو سے۔ داکا تو۔ دن انت حال جوڑ خیریت؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت، زبردست، ٹھیک ٹھاک جوڑ۔ بھائی خیریت، ٹھیک ٹھاک جوڑ۔ بسن بھائی اینو، دا فاسٹ فوڈ نا بنگن۔ ریسٹورنٹ نا۔ تو سائیں تو ملان، سائیں نما پن ءِ ارفتا وٹی؟ محمد یونس۔ محمد یونس، نم بنیادی ارا جاگہ نا ارے؟ بنیادی گاج ئنا۔ اچھا، گاج ئنا بندغ بایدے سجی کرنو بسے، نم دا پیزا کننگ ہراکا ہلکریس نی دا گڑاتے؟ بس، ہر وقت تو بدل۔ ماشاءاللہ، بالکل وقت تو بدل۔ تو ماما برک۔ جی۔ صحیح ہے۔ تو دا ریسٹورنٹ ارا کم بھلا نوڑی؟ داکہ تقریباً 2.5 سال مریک۔ 2.5 سال مریک؟ 2.5 سال مریک۔ 2023 ٹی ملان تہ، 23، 24۔ اچھا، ایلو ہراکہ تقریباً برگر پیزا والا کہ ریسٹورنٹ آکو، فاسٹ فوڈ او دافتے پارہ۔ تو اوکا پد ملوکو، دا وڑ نم ملاکہ؟ ہاں، کل آن مست داڑے خضدار ٹی پاپا جی سے۔ ہاؤ۔ کل آن مست بنیادی۔ او پاپا دی رٹنگ تو گڑاس نہ۔ اچھا، نما کہ ارے این ایف پیزا؟ این ایف پیزا۔ نا لوکیشن انت دا ایریا تا؟ دا گھوڑا چوک اور بائیکو پمپ۔ اچھا، اور بائیکو پمپ۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ تو داڑے داسہ کنے نی نشان تس صرف چار ورائٹی۔ جی۔ ہندا چار ورائٹی کہ؟ اور چار ایک ہی نا زیادہ، وہ گڑا تو ودف پنا زیادہ ودف نا چاہیے۔ مطلب کوالٹی لو مریک نا؟ کوالٹی لو مریک، ہندا۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ زیادہ نام نشان۔ نہ۔ اچھا، ولا کہ ارے اکن ہرا کہ انت کسٹمر آک نما۔ جی۔ او اسہ کہ داڑے بسو، اوکا پد ہمو کسٹمر ولا بریک؟ الحمدللہ، ہر کسٹمر اسہ دفعہ بسنے، اوکا پد بسنے۔ بسنے نا؟ ہاں، بسنے۔ تو اصل کہ ارے ہندادے جوانی نا پہچان۔ ہندادے کہ بریک ہر کسٹمر۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تو ایلو ہندنو فرض کر دیہاتی بندغ بریک، دا کہ ارے فاسٹ فوڈ، فاسٹ فوڈ ہندادے کہ زو تیار مرے۔ جی۔ اینو پگہ چونکہ وقت ئنا تقاضا ارے، مخلوق تو ٹائم افک۔ جی۔ اور گڑاک تیار مرے، مالو اگہ سجیس کرے تہ مس 4 گھنٹہ خلک ہاں۔ سجیس۔ گڑا نو تیخس ٹائم لگاکہ۔ صحیح، صحیح۔ داسہ وخت تو اوار ننا تینا ضرورت آک ننا بدل مسنو۔ جی۔ اور ہمو وخت تو اوار ننے بھی گام تے تو گام ملفسا اینو بھی۔ بالکل، بالکل۔ تو دا فاسٹ فوڈ ہندا خاطرا بسک۔ جی۔ تو داڑے ہندنو فرض کرے خلقی و دیہاتی لوگ گاج ئنا بندغ بریک، اوفتو ہندنو عجیب ءُ واقعہ اٹ مسنے، آرڈر کرین، ملانے، دہن تتنو دہنو نمو عجیب مرے، مرے۔ کوئی نا مرے، ہندن تینن بھی پارہ نن کنے مفک نن گاج ئنا تو، نن بھی مخینہ پانہ تو نن بھی گاج ئنا۔ ہاں، مفک پر مفک ہیلتھ ایریا تا کننگے؟ ہاں۔ ہندن تینن گاج ئنا پانہ تا بس۔ ہاں۔ ہاں۔ اوفتا گڑا شک پدی کسی کہ مزہ تستا والا بریرہ۔ برے، بالکل۔ جی، ہاں، سر۔ ہاں، سر۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ تو انتئے کہ نما آرڈر ننے جاگہ سے آن ملاسس سنگت آتا ذریعہ ٹی۔ جی۔ تو نن نما مختلف آئٹم کنگسن۔ تو ننے بھاز دوست بس، ننا خواہش اسک کہ نن داڑے برین۔ جی۔ تو اینو ننا خواہش پورا مسنے، بسن۔ ماشاءاللہ، مہربانی، وقت بھاز ملنے۔ شکریہ۔ اور داسہ کرے تو نما پیغام ایلوفتے سر تینا جواننگا گڑائے۔ ہاں، بس۔ جواننگا ہیت ءِ ایلوفتے اسکا بھی سر کروئی۔ جی۔ ٹھیک ہے نا، کہ بھاز خوشی مسنے اینو کرے ننا دا عظیم ءُ فنکار اسے براہوئی نا، لوک فنکار محمد رمضان زندگی والا نا فرزند ءِ ذوالفقار زیب۔ او بھی نن تو ساڑی ءِ۔ دا ظفر زیب بھی مولہ چھوٹو نا بندغ اسے۔ دا بھی ماشاءاللہ او بھی نن تو بس دا کہ محمد کریم، محمد رمضان زندگی والا نا فرزند ءِ۔ تو نن کانہ بھائی صاحب نے بات دے۔ دا ہراکہ نما ایٹم آکو دافتا ایٹم آتا مزہ ءِ چکفن۔ بس۔ ذوالفقار بھائی نا بھاز بھاز مہربانی، اونا والد صاحب نا ننا بھلو سیالی سے۔ بالکل، بالکل۔ اینو اسکا اوفتے تو ننا سیالی ہمو جگہ۔ حقیقت۔ اسہ شعر اسے نن جوڑانن ہندا رد اٹ۔ ہاں۔ دا کہ ارے ننا شعر دورے۔ ہاں۔ سادہ غا زمانہ ہنا، ترقی نا دورے۔ ہاں، بالکل۔ اخس خواری کرورے، ہموخس مونا ہنورے۔ بالکل۔ وخت سادہ ئسک، خوراک آک ہم سادہ مسنو۔ ہاں۔ داسہ ہر کنڈ آ فاسٹ فوڈ ریسٹورانٹ آک بسنو۔ ہاں۔ باوہ پیرہ غاک سجی کرنو بسیرہ، ماما۔ ہاں، بسیرہ۔ باوہ پیرہ غاک سجی کرنو بسیرہ۔ ہاں۔ داسہ نا برگر، پیزا، زنگر و رول کنیرہ۔ ہاں، صحیح۔ سنگت آک زمانہ تو اوار گام تے ہرفوئی ءِ۔ ہاں۔ سنگت آک زمانہ تو اوار گام تے ہرفوئی ءِ۔ پوسکن آ دور ئنا خوراک آتے ضرور کنوئی ءِ۔ بالکل، اسہ برس۔ شاوانی داسہ اگہ ہلار دانکو خرمین ملپک، برگر، زنگر، رول، پیزا نا کننگ تو مزہ کیک۔ داسہ بسونو اینو پیزا نا اینو نم پانہ بھائی، دا مزہ غاتے پیرین۔ ہاں، اور مزہ ٹیسٹ اس مرے۔ جی۔ آؤ ماما۔ تو بس داسہ انشاءاللہ۔ انت انت دانو مینیو ءِ؟ دانا نا مینیو ٹوٹل۔ اچھا، مینیو ٹی ولدا تو کرے کولڈ ڈرنکس بھی مریک؟ کولڈ ڈرنک ارے، ڈیلے تو ارے، ایہن کولڈ ڈرنک تخوک ارے تو ننا۔ ہاؤ۔ او ننا اسہ ڈیلے سے ارے، ارا چنکو پیزا او مسہ برگر او اسہ 1.5 لیٹر بوتل اسے تو 1500۔ اچھا، 1500 اینو۔ او اسہ ننا ڈیلے سے ارے، ارا کرسپی او، تین جیرو دا رولو۔ ٹھیک ہے۔ کرسپی رول زنگر نا 100 ٹی بریک، جیرو پیزا نا 100 ٹی بریک۔ دا پنچ رول ننا ارے 1000 ٹی او۔ ہاؤ۔ اور پنچ برگر ننا ارے 1300 ٹی۔ جی۔ اسہ لارج پیزا، پانچ برگر دا ارے 2000 نا ارے، دافتا قیمت مریک 2500۔ صحیح۔ مسہ لارج پیزا نا 2500 نا دافتا قیمت مریک 3100، 3000۔ باقی ننا مسہ میڈیم پیزا ارے 1500 نا۔ صحیح۔ دافتا قیمت مریک 1800۔ ٹھیک ہے۔ ایلو ننا پنچ سمال پیزا بھی 1500 نا، تو اصل قیمت مریک 1750 ہر جاگہ۔ دا اریر، اوکا علاوہ بھی ہرا بندغ بس تینا آرڈر ایتس، اگر 3000 تینا آرڈر رچے تو 5000 نا ڈسکاؤنٹ، 500 نا ڈسکاؤنٹ کینہ تو دا۔ اچھا۔ ہاں، 3000 اسکان آرڈر ہے، 500 نا ڈسکاؤنٹ کینہ تو ہندا آرڈر اس خلفے۔ تو داسہ تینا ڈیل آتے خلفے۔ ہرا ڈیلیوری گروپ نا اخس اخس کہ بندغ کہ کافی ءُ۔ تاکہ بندغ اس ڈیمانڈ کے خواہفے تا، او وٹ بندغ کے کافی ءُ۔ تقریباً اسہ زنگر اور اسہ بندغ کے کافی۔ ڈیل آک ننا مختلف، فرینڈ ڈیل بندغ، مسہ بندغ کے کافی کے۔ او وٹ ٹی بریک؟ 1500 ٹی بریک۔ 1500 ٹی مسہ بندغ۔ مسہ بندغ کنے ارے تا، پنچ بندغ بھی کننگ کرے تا، پنچ آئٹم ہوتا۔ صحیح۔ او بندغ نا زیادہ ہے۔ اخس مہنگا ہزار ہے۔ ہاں۔ داخس مہنگا فضیو۔ ہاں، بالکل۔ باقی نن ہمے ملانن ہر گڑا مہنگا مسنے، ڈبل مسنے، نن اسہ گڑاس ودفتنن۔ صحیح، صحیح، ہاں، صحیح۔ ملانن ورائٹی بھی اسٹے، قیمت ننا بھی اسٹے۔ اور نہ کبھی سوچا نہ مونی بڑائفینہ۔ صحیح۔ تو دا کرے نا مینیو مسکہ۔ دا نا مینیو۔ تو پارک۔ ننا بنوک آک دا نن شرفدار آک کرے، دا ہیت آتے نما بنور۔ بس ہیت اللہ دے کہ اسہ چکر اس بریرہ ننے آزمائفر۔ ہاں۔ انشاءاللہ تو پتہ نہیں۔ یا تو بریرہ فزیکلی داڑے، ہاں، ہاں، ہاں۔ یا تو سر کرے۔ ہاں، نم سر کرے دا ڈیلیوری نا سہولت ہے۔ اسہ جگہ اس ننے آزمائفر، انشاءاللہ او پتہ کرتے برور۔ صحیح، صحیح، ہاں، صحیح۔ دا ننا وعدہ۔ اچھا، نم کسٹمر آتے خوش تخنگ کن مطلب انت انت کیرے تا کسٹمر نمے واپس کرے؟ کسٹمر کوشش کن آرڈر تو پورا مزید دینا۔ ہاں۔ دا وقت، وقت بھاز اہم ہے۔ صحیح۔ ہر بندغ تو ٹائم افک۔ بالکل۔ اگہ فرض کر اسہ کسٹمر سے او بریک، پائے بھائی کنے، او پاپک کہ بھائی کنے برگر کنف یا پیزا کنف کنے یا فرائز کنف کنے یا پین گڑاس، لیکن پائے کنے تو ٹائم افک، نی کل آن مسہ ہرا گڑا کروسے؟ نن رول کرو۔ رول کروس۔ رول تقریباً 55 ریڈی تیار مریک۔ ہاں، کل آن مست۔ ہاں، اگر ایکسٹرا گڑاس لگانے، ہاں۔ تو پاؤں تو ایکسٹرا لگانے دا کمان نہیں۔ ہو۔ دا نن پانہ تا۔ باقی نا مرضی، نی ہفس یا ہفپیس تہ۔ ٹھیک۔ اچھا، ولدا عمر نے کہ ننا ہرا کسٹمر آکو بریرہ، واپس پدان مدا دے کہ خاصو داڑے ٹیسٹ اسے۔ جی، بالکل۔ اور گڑاس سیکریٹ مریرہ، ہمو راز مریرہ، ہندنو مسالہ شار مریک یا صفائی اوفتا مریک یا اوفتے ٹی ہندنو ٹیسٹ اس مریک۔ او راز ئے کس پاپس، دہنو راز اس نی پار کہ ہرا کسٹمر ئے راز دادے صفائی نا۔ صفائی ئے۔ ہاں، نن فوڈ اتھارٹی اے، اینو اسکان جرمانہ پتنے۔ داسہ بھی ہفتہ اس پانہ فوڈ اتھارٹی بسک، پورا، ہاں، خضدار نا ستغ آ ننے شاباشی۔ اچھا، فوڈ اتھارٹی بریک نمے سڈن وزٹ کیک؟ بریک۔ ہاں۔ ویڈیو کرے، ٹک ٹاک آ تینا خلکنو تا۔ ہاں۔ خضدار نا ستغ آ صرف ننے شاباشی ملانہ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ اے بی سی تینا چینج کرو، ہاں۔ ہر گڑا نما فریش مرو۔ ہاں۔ اللہ۔ اچھا، فرض کر ایلو خاص انگا دیک مردم کہ رمضان شریف اے یا عید آک بریرہ دائے، اوڑے خاصو آئٹم دہنو انت جوڑ دے، مخلوق سر کرے تاکہ او مطمئن مرے۔ آئٹم نا ہندا، ہچ ہندا بڑائفپنہ۔ ہاں۔ نہ کبھی بڑائفنہ، نہ کم کینہ۔ ہاں۔ ہمیشہ ہر وخت اسہ گڑا تخانہ۔ بندغ نا کوالٹی برقرار۔ کوالٹی برقرار تخانہ بس۔ زیادہ نا چگٹی کوالٹی خراب۔ ہاں۔ بس بس۔ اچھا، مونی ولا انت ارادہ کنے کہ دا برانچ بڑائفوس، ہاں، یا ہنداڑے؟ خضدار نا ستغ آ بڑائفنگ نا ارادہ افک۔ ہاں۔ چنکو شہر اس۔ باقی الحمدللہ خضدار کراچی نا پنچ برانچ ءُ۔ اچھا، نما کراچی ٹی پنچ برانچ؟ پنچ برانچ ءُ۔ این ایف پیزا نا پنچ برانچ ءُ۔ اور ناگن چورنگی ارے، پاور ہاؤس ارے، انڈا موڑ ارے، گلبرگ ارے۔ صحیح۔ اور دا نام ارے۔ اچھا، نما دا اسٹاف ہی نمرے یا دا کہ فوڈ آتے جوڑ کہ دن خاصا لفظ نا۔ دافتے گڑاس خاصا ٹریننگ اس نے ملانے، ہلکنس؟ نہ، نہ، استاد اکن کنا۔ باقی، ہاں، ہرا استاد مریک، اوڑا صاحب پین استاد سے تو کاریم کیک۔ صحیح۔ استاد اودے ٹرین کیک، دا گڑا عمومی استادی کیک۔ ایسا کننگ کپک۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ اچھا، کسٹمر آتا گڑاس شکایت وخت سے مریک مفک یا نا؟ نہ، الا قلیل، کبھی کبھار۔ ہو؟ لیکن مفک، کبھی متن۔ داڑے کسٹمر کل آن زیادہ ہرا گڑا پسند کیک؟ ہاں، کل آن زیادہ برگر پسند۔ برگر یا نا؟ ہاں، رول بھی، رول بھی بھاز پسند۔ اچھا، رول بھی پسند۔ ہاں، رول تازہ بریڈ تو کراچی وغیرہ کر دیتا، ہاں، بھاز۔ اور ہندا وجہ بھی ارے کہ زو ملک تا، بھاز۔ 5 منٹ ملک نا سگرا سمجھ زو پسند۔ اچھا، ولا دا آئیڈیا نہیں نا پیدا مس کہ دا انتے شروع کے دا کاروبار ئے؟ پین کاروبار تو بھاز اسکہ۔ نہ، دا خضدار نا اسکا، راسٹ اس اسکا۔ ہاں۔ تھوڑا قیمت تو بھی ہائی اسکا۔ ہاں، اچھا۔ نن مناسب قیمت سے بنا دین شروع کین۔ عوام نا بھی فائدہ مرے، ننا بھی فائدہ مرے۔ ہاں، مطلب داسہ کوالٹی والو گڑا ملے مخلوق۔ ہاں۔ اور صحیح پرائس ہے، صحیح پرائس ہے۔ صحیح پرائس ہے۔ بس۔ ہندا مناسب۔ مطلب فائدہ مرے، مناسب مرے۔ ہاں۔ تاکہ مخلوق بھی فائدہ مرے، مین فائدہ۔ کاروبار نا طریقہ بھی ہندا۔ ہاں۔ اور سنت بھی ارے۔ جی، بالکل۔ ٹھیک ہے، ننے بہت خوشی مس، ملاقات مس، ماشاءاللہ۔ جی۔ اور اخس کہ نن بنگسن، اوکان جوان خنان کہ چنے نما خنان، اوڑے کرے تازگی خنان، اوڑے صفائی خنان، ہرا کہ فریشنس، ہائیجین پارہ تو او۔ ہاں۔ اور بندغ ہرا ہیت آتے کرے بھاز مطمئن مس۔ ہاں، فیملی نا بھی سہولت ارے تو۔ اچھا، ننا فیملی نا فل یک ہے۔ ہاں، ہاں۔ ننا یک ایک پرائیویسی نا وجہ غان یک ایک اینن تو الگ کرینن تو۔ صحیح۔ اور اعلیٰ قسم نا اوٹی ہر گڑا خلوکے۔ ہاں، بالکل۔ کرسی وغیرہ ارے تو ٹیبل ہر قسم نا اعلیٰ قسم۔ یعنی کس نا فیملی بھی ہتے، ہاں، فیملی بھی چوائس ہتے۔ کس نا فک۔ ہچ افک فل سائیڈ آتے۔ ہاں، کس اوفتے ڈسٹرب کیک نہ پینس۔ ہر ٹائم تو ننا دکان بھی مچہ روڈ آ تہٹی ءِ، داڑے نہ شور شراب اسے، نہ پین اسے۔ واہ، واہ، ہچ، واہ، اس افک۔ اچھا، نم تینا گڑا فون نمبر ءِ پاروبے کہ ولا مخلوق ہاں، تینے فون نمبر، جی، بس آرڈر کرے تو میں فون نمبر 0332، جی، 7792999۔ ٹھیک ہے، بس داسا شر مطلب نمبر نا پروگرام ہُرنگ ٹی ءُ۔ جی۔ مین ہُرنگ ٹی ءُ تینا مینیو ہم پاریس، لوکیشن ہم نشان تسن تا، دکان ہم نشان تسن تا، بوسٹ ہم بالکل ایٹموسفیئر کہ ارے پیسفل ءِ داڑے پورا بنے، اور ننا کہ ارے مشہوری نا بندغ سنگت آک بسنو، اور او گڑاس ٹیسٹ اس کرو پورو، واقعی رہتے تکسو ٹیسٹ، ہاں، کرفتا۔ بس، بس۔ تینا تو ٹھیک ہے۔ بس۔ چلو، بھاز بھاز منت وار، منت وار تاکہ نن عزت تسرے۔ تو اور ننا بھاز مہربانی۔ تو انشاءاللہ کوشش مرو آئندہ ہم کرے۔ بس۔ اور ہر بار شربار تم خواستے کہ او سی کسے وارس تو بریر۔ جی۔ داڑے نما کہ ارے دا فوڈ آکو، فاسٹ فوڈ ءِ، اوفتے ٹیسٹ کیر ہُریر۔ ہاں۔ پسند بس تا ٹھیک ہے، پسند بتو تا، بس تا ولدا بریر۔ جی۔ تا ولدا بفس اوفتا مرضی، ٹھیک ہے۔ ہاں۔ تو ننے خوشی مس بھاز بھاز۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ولدا ہم برو۔ ٹھیک ہے۔ اوکے۔ مہربانی۔ ٹھیک ہے۔ مہربانی۔ ما یونس بھائی نما منت وار کہ ماشاءاللہ ہرا کہ ننے پیشکش نما اسکہ دا گڑاک مختلف پیزا، برگر، رول، فرائز تو اول پاریس ولدا نن کنگن تا۔ اصل بھاز مزہ بس ننے۔ ہاں۔ ہاں، بالکل۔ بس، امر پائے نمون اسر۔ نہ، نہ، اوکان جوان اسو۔ اخس کہ پارے اوکان بھی جوان، ہاں، اسو۔ تو بندغ آک کئی دعویٰ کیرہ کہ بھائی دہنے، لیکن واقعی ہرا کسٹمر ہے او پسند کیتا۔ جی ہاں۔ تو گڑا کہ ارے اصل ولدا دکانداری چلیک اور اصل تعریف گڑا ہمودے۔ جی ہاں۔ تو نا منت وار، انشاءاللہ زندگی مس ولدا برے رہی ہم ضرور دا مزہ، جی ہاں۔ دا مزہ خنان داسا نن ولدا ضرور برینہ۔ دوست ما کہ جندن آن۔ ہاں، ہاں۔ جندن آن ما جاگے۔ بھاز بھاز منت وار نما۔ ہاں۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ بس داسا کسٹمر آتا ہم بھی خواست ہے کہ اگر پروگرام ئے خننگ ٹی ءُ۔ صحیح۔ او برے اسہ وار ٹیسٹ کیر ولدا اوکا بتینٹ۔ انشاءاللہ۔ کسر خنانو بار بار بروفے۔ انشاءاللہ۔ شکریہ بھاز بھاز۔ ٹھیک ہے، خیر ہو۔